मैं तो बढ़िया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि आप लोग सभी तंदुरुस्त, सभी हेल्थ, सभी अच्छा ही है। आज मैं लाइव आया हूँ इसलिए कि बहुत दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। कोई नहीं आया अभी तक। अरे आओ। Ang sulas tu. Ang sulas tu. अरे दोस्तों, दोस्तों, किधर है सब? जल्दी जल्दी आओ। Nadi jalangkha? Musi jadaoya jabade. Madam Gidima. और बात बाकी खबर सबर बोलो, kaise ho? Bede jahi dong, hamhi dong na hamyahi dong? Jondo, ang pun abun jondo. Dugurma baoba mu mengaibani duguryakha. Oi, mangso mila blok do. Mangso kya mangso? Jora janguli, jora janguli. Kaun mila? Ha? Kaun mila? Rusa. Ha? Nang. La. Ha? Are khaoba? Are. Niya labuya khuda? Ha? Niyade laha 1 kg jiya na, aram jathake. Hey. Klu, klu. मौन ही रहता हूँ। इधर में क्या हो गया? Phone, ini phone payment lo tadi lo. Tinggal ada. Mana number, Mak? Number payment. Ini cek ni, kalau mau tu. Singge sari rat. Masa ni apa ba? Sini contact ya badwa nai Sila contact ya, apa doa, nai doa ya.